जय जोहार संगवारी हो, कैसे हो आप मन? बने बने हवा ना? आशा करत हौं कि आप मन बहुत बढ़िया होहा, अउ हम मन बहुत बढ़िया हन। तो अभी टाइम होगे हे दोपहर के 1 बज के 18 मिनट। तो हमन खा पी के बैठे हवन। का साग खाए हन? दाल अउ फतका टमाटर के। और मैं खाया हूँ। एती बर। चिंटू और मामी, चलो जय जोहार बोलते हैं। जय जोहार संगवारी हो। और मेरे पास कटप्पा मामा। कटप्पा मामा ने दी पर और बैठे। मेरे पास ये नारियल है, ये नारियल है। और ये नारियल बेचाथे, नारियल के दुकान लगा है। और ये नारियल है। ये नारियल है। कोकोनट, कोकोनट, कोकोनट। कौन कौन सा नारियल है? ये नारियल है। सभी तो नारियल ही है। ये नारियल। अच्छा। है। बेचत रहिसे अभी, नारियल ले लो, नारियल ले लो, अइसे कहि के। खटिया म बैठे हवन। दो एक मिनट बेरा। फिर मेर बने छाँव हवय। जादा गर्मी के दिन आही त तो झांझ के मारे बैठे नइ सकन। अभी थोड़ा से, अभी शुरुआती हे त थोड़ा अच्छा लगत हे, ए मेर छाँव भी हे तो बैठे हैं मस्त आराम से। तो पूरा दोपहर अभी तो वही मेर निकल जथे। ठीक है, फिर मैं आप मन से बाद में मिलहूँ। बस बर्तन बचे हे दोपहर के, तो ओला धोना हे। शाम के बर्तन, मतलब वो शाम के धोवाही, अभी नहीं तो नाच ढेर लागत हे। तो रखत हौं मैं, फिर आप मन से बाद में मिलहूँ। तो संगवारी हो, एदे मैं चाय बना लियो। कै बज गे? 5:12। 5 बज के 12 मिनट हो चुके हे। घर के सब काम होगे, बस सब्जी सुधारना है, बर्तन जमाना है। पहिली चाय पी लेना, बहुत का काम ला फिर आराम से करबो, ठीक है ना। नानू पानी भरत हे ओती, बड़े अम्मा दाई सब बैठे ला है ना, तो वहाँ ला मैं पिया हूँ चाय। बड़े अम्मा चल दिस का? मैं ओकरो बर चाय लाए रहे। दाई बैठी है मेरे अम्मा। कहाँ है चिंटू? थोड़ा सा चाय दाई बर लाए हैं, थोड़ा पीछे पीछे। थोड़ा सा मांगते हैं तो थोड़ा कम लाते हैं। अउ चिंटू कोन खेलाथे? अकेले खेलाथे, काला नहीं। चाय पी के। एदे आवत हे घूम के। कती आज इधर पूरा धुर्रा म खेल के, अदर दिखा बेटा। हाँ, ये देखो मेरा बेटा कितना स्मार्ट दिख रहा है। रुको, रुको, पहले हाथ दिखाओ अपना सबको, हाथ दिखाओ। ऐसे पलटो हाथ को, पलट के दिखा। हाँ, गुड। ये देखो, एकर कपड़ा, एकर मुँह ला मोबाइल में उतना ज्यादा समझ नहीं आथे, पूरा धुर्रे धुर्रा है। देख, एकर पैर भी, एदे, बाबा जैसे लग रहा है, आपको पता है? आप दिखाथे एकदम धुर्रा माटी में सनाए गांव के लइका, है ना बेटी? हाँ, तो चाय तो अभी गरम है, चाय तो गरम है जागू। तो फिर फूंक के, रुको, रुको, बैठो यहाँ पे। एकर हाथ गोड़ ला धो के एकर कपड़ा लत्ता बदलहूँ, फिर आप मन से मैं बाद में मिलहूँ। तो चिंटू भी रेडी होगे और भाजी भी रेडी है। अब गुड बन गए। तो अभी रख देत हन। चिंटू घूमू जाही, अब हमू थोड़ा बहुत टहलबो। कहाँ टहले मिलही जी, अभी तो बुते बुता हे, बुते बुता हे। चलो फिर कुछ अउ सब्जी बनही आज। एला मैं काट के रख दिहूं, देखत हे बनही त या फिर दूसरा सब्जी बन भी सकत है। तेकर सेती ऐसे नहीं है कि नहीं बने, बन सकत है और नहीं भी बन सकत है। का बोलते हैं, हाँ, इमली पार्टी करने वाला है। ये देखो, इमली लेके आइसे। इमली यार। अब हमारे लिए पहली गोल हुए, अब हाथ में खाते खाते पहली अमली खा ली, ओकर बाद फिर हम नहाबो। एकदम साफ सुथरा है, बढ़िया है। मुझे भी चाहिए। लाटा बनाबे रे, कोनी। नमक में ऐसे डिप करो। घोल लेंगे, उसके बाद फिर और उसको कुछ खाएंगे। चिंटू वो खाते हैं। हाँ तो, अरे तेरे करे। मुन्ना, इसने मुझे अच्छा लगता है, खट्टा मीठा। तै मत खा, गधा। मैं भी पार्टी करूंगा तो मैं भी खा लूंगा। तो गाइस, मैं भी पार्टी कर रहा हूँ तो मैं भी खाऊंगा दाई। अरे टमेटो तो नो ज्यादा मजा है। एहू बढ़िया हे, यही साल के, पुराना नोहे। मजा है ना पार्टी में? तै मत खा ना रे। तो मैं भी पार्टी करूंगा। अच्छा। अंदर के घर के अंदर जा रहे हैं। आप घूमने जा रहे हैं, घूमने, घूमने। वहीं रहेंगे टाटा। हम दाल के घर रहने। तो वहीं रहते हैं ना हम। तो आप रुक जाओ, रुकोगे? बोल कुछ, बोलता क्यों नहीं है, बोल कुछ। ए दे संगवारी हो, त हमन ह चना वना लेके आए हन, तुम्हारे कठप्पा मामा खावाथे। अच्छा स्वाद हे ना वो चना में? ले ले वोट। दाना भी एमा अच्छा है और स्वाद भी है। चिंटू रोवाथे, मोला नई देवत कहिके। उससे मछली अच्छा बना, बने रहिस हवा। संगवारी हो, अभी 1 बज के 15 मिनट हो चुके हे। कति? तो हमन ह अभी बिलासपुर में हवन। क्या हुआ बेटा, आप भी खाओ, चलो। खा ना बेटू। तो चिंटू अपन चूड़ी मन ल चिचोरत रहिसे, तो गोलू चिल्ला दिसे, तो थोड़ा से रोके और चुप बैठे हवे। तो मैं ह एकर सेती आए हंव कि मोर नानी सास ह यहाँ बिलासपुर में भर्ती हवे। ओकर गोड़ के वही ऑपरेशन, पिछले बार हमन सिम्स में देखे ल गे रहेन ना, वही ओकर पैर में फिर से अभी सूजन आ चुके हे, तो ओकरे ऑपरेशन होही, तो देखे ल जात हंव मैं ह। और साथ ही साथ मितान बाबू भी आए हे, शादी के नेवता दे हे। तो पिछला वीडियो जब आप मन देखे रहे हव खुड़िया वाले, तो सगाई में भी हमन गे रहेन ना, तो अब शादी के लगिन तिथि माड़ गे हवय, कार्ड छप चुके हे, त निमंत्रण देहे बर, तो सब काम 10 तारीख के हवा संगवारी हो बारात, 10 तारीख को। तो सब कारड वारड बांटत हे, ओकरो काम होही, मोरो काम होही, सबके काम होही एक साथ। तो सबसे पहली एती के काम ल निपटा, मतलब का बोलथे? हाँ, तो यहाँ के बाद फिर अब हमन जाबो दुल्हन के शादी के जोड़ा खरीदे, फिर जाबो फिर हॉस्पिटल। ठीक है, तो फिर वीडियो में बने रहिहौ, बाद में मिलबो। हम लोग हवा लेके आ गए। ये संगवारी हो, 500 के सामान ह 100 रुपया मिलाथे यहाँ में। पुलिस वाले ह लहुटात हे संगवारी हो। कती जाबो? यही मेला काट लेते हैं। कती दे अंदर? दे वाला। संगवारी हो, तो ओती बिकट भीड़ रहिसे, तो हमन एती बर आए हन दे। अब दे स्टैंड ला नहीं करे मुंह के भर। संगवारी हो, त हमन ओमल जात रहेन, त भीड़ रहिसे, त दे हमन दूसरा रास्ता। हमन ह अभी आ चुके हन हॉस्पिटल से, चिंटू ला छोड़ दिए हों ओकर पापा के पास। ओकर बाद फिर आगे हों मितान बाबू मन के साथ म शादी के शॉपिंग करे। और रानी ह अकेला रहिसे ना, तो ओहू ल कंपनी मिल जही, मैं आए हंव तो। ओकर बाद फिर जाबो हमन हॉस्पिटल। तो देख सकथो कि शादी के पूरा सामान पर्रा है, बिजना सब। चला देखथन फिर दुल्हन के साड़ी। फिर आप लोग बिलासपुर ले, तो अंदर ले आओ। हाँ, कहनु वासिन सुवासिन। देखो अभी हमन मार्केट, रानी, ये कौन सा मार्केट है? ये सनिचरी के सदर बाजार है। सनिचरी के सदर बाजार। चलो, फिर कोई दुकान देखी तो अच्छा सा। चेहरा दिखना चाहिए। कौन लेवाथे ना, कौन? पसंद आत नहीं फूफा? अभी तो बहुत साड़ी देखना है, अभी पसंद नहीं पसंद बाद में बता दो। संगवारी हो, देख सकथो, दुल्हन बर साड़ी पसंद कर लिए हन। ये देखो, एती बर लहंगा दिखाए जात हे। दूल्हा राजा के बहन बर लहंगा लेथे। और दुल्हन हर लहंगा नहीं पहनों कहिसे, तो ओकर बर साड़ी लिसे संगवारी हो, ओला साड़ी पहनना है। तो अगर वो पहनतिस तो ओकरो बर लेतिस लहंगा, लेकिन वो नहीं पहने। दो वाले देखने वाले हैं, देखो, एती बर लहंगा दिखाए जात हे। दिखाना क्या दीदी, साड़ी? ये लो। ये हमारा ब्लाउज भी हैवी है ना? होबे ना तो वो देखना। वो दे दिखही। तो अब देखो, एती बर बाबू मन लेवत हे अपन बर पीस कपड़ा। ये देखो। एकर बनना, ये दोनों पैंट एक ही जैसे, दोनों में चाहे बढ़िया। कपड़ा एकदम तगड़ा। कम से कम पहिरबे त कहिबे कि हाँ भाई, मोला बने दिखाई। कलर कोई भी चलही। देखो, एती बर अउ लहंगा। सेम है, कलर दूसरा है। हाँ, दिखा दो ना भैया। संगवारी हो, ए दे जीतू जी आगे हे। ए जी, ए दे बैठे हे, चिंटू ल लेके आए हे, दे जग्गू। देखो संगवारी हो, कतना थोड़ थोड़ करत करत कतका कन शॉपिंग हो गे। ए दे पूरा ये सब हरे, अउ अभी अउ लेतेच हे अभी। कम से कम आधा घंटा अउ लग जाही, फिर निकलबो। ए मेर सब कुछ मिला संगवारी, जेन भी जेन पसंद करना हे, आप मन सब एक जगह से मिल रहे। फिर निकलबो, तब फिर मिलबो। चलो। आओ, पता निकाले। चलो, देख तो। पकड़ ले। अपन भाई के, हाँ, भाई के शादी होने वाला हे, तो ओकर शॉपिंग करे आए हन। मजा आ गे ना रानी? तो इतना टाइप के लेबे, पूरा भरे वाला कि हल्का टाइप? चलो फिर एती बर नेकलेस पसंद करे ल कहाथे, तो चलो पसंद कर देथन। वो वाला रुके ल कहे, तो हमला छोड़ के चल दिस। ओ दे, गोलू मन तो ओती जात हे। अच्छा, बाबू मन इही मेर हे, इही मेर बाबू मन हे, उमन सामान रखे जात हे। तो ले लेन फिर आप मन से बात। अरे हो, मैं दौड़ा दौड़ा जात हंव, रानी मन छोड़ के भाग जाथे। देख ना भाई। आगू आगू मोर पे चिल्लाही। तो चलो फिर, बहुत ज्यादा भीड़ हे, जल्दी जात हन हमन। रानी मोर हाथ पकड़ के लेगाथे। चलो, बाय कर दो सबको। चलो, बाय कर दो। संगवारी हो, अभी हमन ह रानी मन यहाँ रुके हन, खाना खा के, जहाँ खाते, एती बर चाय पियात हे। अउ देखो, बहू बर का लिए हे। ये दे। सुन ना, आ ना, बैठ ना, थोड़ा बता। चाय पियाथे बहनी। एला दिखा, अपन बहू बर लिए हस ना। ये दे, अपन भाई बहू बर लिए हे। ये चांदी के पायल हवा। तोड़े, देख लो। ये दे। पहली पुहला घर में बहू आथे। ये देख सकथो, ये दे वीडियो बनात हों, देखही घर म। ये दे, यही वाले पायल ला लिए हे। मस्त दिखत हे। है कि किस बाबू तक जाना था? तो उहू।